Ede kira lah aku Aris. Hah? Kita tutup malam dah ke? Hah? Belum kalah Aris, ha? Buang! Tana jana liro. Bicara nanga ngi lao pingga ra, sacara tu bar mat bangin. Marah salah, de. Ye, tabe ku lake Uba ke ora ora. Wa rai! Rai, Bang. Wa rai, Bang. Iya, iya, mati, mati, mati. Aduh, aduh, aduh. Umangu, poi. Alae, da pana kangata liro ma rai ka doi. Nam sadasi bau na karapela ulu. Ada na na ba, alae, pana e. Pana e. Ajar mangu mbe akini. Ora. Wala na maru deta kala Umi. De belakang Umi ne, hormatan. Woi, ada. Para Umi tu. Nahu wa'u ngaha wa'u to taru to. Ira. Aku tahu dah, aku mana itu? Ake ta doho e. Ta doho e. Na de hade Umi lo e. Kira-kira ne mori kami ke Uba e. Au si cara nahu ke Uba? Ngoa pu, au cara nahu ke. Mana, mana, we. Alae ngaci, we. Ari hanu e. Mai di ba kai mi ma kroci piti ke au nda. Ke poda teka kali ke re. Waura benco kone ponto kena oto. Ngango ngaja ka nuntu kalau. De iyo, de teka. Sai dambe, ambi, ambi tir cas doka. Doka ndeka? Nuntu ke cas ada ku HP re. De iyo kan teka eru nari ngena ta doka teka malao. Au si mai ha? Loko pili loko ke. Pili loko? Waura pege kone edeka me samai re. Ede taho de. Mai wa'a oha na Metia ke artoro. Kurang ajar lo ma kati ro ke mai wa'a ne ra ke. Ngupa ngaha santu ra doho wa toro nai nai ana todoho we. Kabae ja ngupa ngaha ra alae nai. De lao wa'a pu na doho hanu we. Mai, mai. Sekemang, mai. Ana ceta, po. Ede. Ceta. Ana hote. De. De nggahi tu siam supu. Iyo palai. Waura pili. Ame. Edeka model loko ke. Wara rau edeka wa'u ngodo sekali balik. Aina ini kita lao. Macam apa ni? Assalamualaikum. Salam. Ai, ede caru moso eli na dambe. Bune sangga ede gendaro, pas ndede taho eli bune gendaro. De au ku mai ndake kaimu ari siwe? Ipi. Ya, mai, mai tio ku suasana di selfie kai ku. Ada ina. Ndake ari e.